Khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsngew cha phi, wa jia i jingjia wa sngewsih wei sngewtieñ ya ka bru wa yasang wa ka sngi, ka bru wa mhoi u toh sngi tang chi second leh, naduh wa dang khian. Ha wa kamtæ ka yi ka katæ ka bru, wa ileh yasang ko wa ka sngi kamtæ, wei yi wa jia ya ka, tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat. Tæ hamdam leh u ya subscribe ya u channel, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme, tæ ton sdang i. Bun bha ki bru wa yasang wa ka sngi, wei ha wa ong kamtæ, mut em u kwah ki u toh sngi, kat wa tieñ ki ya yong, namo ya brown i snieh doh ki, tangwa ini toh iwa ma bha ya ki, wei ha kani ka video leh, chaphang itæ hi kwah u pynsngew cha phi, i jingjia wa phylla, i jingjia wym rap juh sngew wa jia, ha iwa da em ka wi ka bru kawa 48 snem i rta, kawa yasang wa ka sngi, wei mhoi u toh sngi ko tang chi bet leh, lada mih ko chalait heipor wa em sngi leh, da tymmoh ko waroh ya i met yong ka, wat ya u sniuh ki khmat yong ka leh, wei da tymmoh ko ha itæ i rukom, i wym yoh sakhiat ka sngi u dat ya ka. Naduh wa dang khian haduh katæ, 48 snem, khlem toh sngi khajiak leh, wei i daw toh, wa tieñ ko ya yong namo ya brown i snieh doh ko, kat wa kwah wara ko u lieh. Tangwa ini man i iwa ma bha, wei ya kani ka bru leh, da jia i jingjia wa sngewtieñ, wei yi wa jia ya ka, ton ap i chakhmat. Kani ka bru toh kawa na ka wi na ki chnong wa tip kam ka Chengdu, kawa em ha Sichuan ka China. Kat kamwa da khana da uwi na ki doktor u wa tip kam u doktor Long Xiong, u wa kreh ha ka wi ka hospital ha China. Da ong u wa kani ka bru da rieh ko na ka sngi 48 snem, dei wym juh deng skirt, ne ki won ki won ki sula, wa lait i doh khajiak leh, kat wa tieñ ko ya toh sngi i doh ko, kat wa kwah wara ko u lieh. Tangwa ini i kwah lieh wara ko da duna vitamin D ko, wei da jem lut leh ki chieñ ko. Kamtæ, da khañ ki chieñ ko du nei wa kylla thiah ko. Wei hadien wa da leh ki ya ka medical test, da chem ki, wa da chitom ko na ka osteoporosis, iwa pynman ya ki chieñ yong ka u lung, namo u jem bha, ha iwa wat lada bakla ko u khih khajiak leh, da khañ ki chieñ ko. Wei kani ka bru, da chitom bha ko katni, kat wa da bun ki chieñ ko wa khañ, wei em leh i jingim ko hei ma. Khamtam ha kini ki sngi wa katni, bun bha ki kynthai wa deng kam ki glove, ki face mask, wa ki wi ki wi, yow yada na ka sngi, nei daw wa kwah lieh wara ki, tangwa ini man i iwa ma bha ya ka chait ka khiah yong ki, kamtæ, da ya husiar bha na kani, tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video, khublei chibun.